መርሐባ ብኩም ወዲበ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመት ነከበቶ ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት እብ ወክድ ስቱድዮና እክል ሐዚ ሳዐት ሰማን ገብአላ ናይ እላ ሳዐት አክባር ትግሬት እግል ቀድም እግልኩም ቱ። ከአሰርፍ ለዐበይ ርእስ ለአክባር እቡ ግን ነስተብዴ። አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ ዮም ረስሚ ተዓየደት። ዲብ ሳዋ አምዕል ሹሀዳ እብ ሕሽመት ዘከረት። ኤሪትርይን እት ካርጅ ሹሀዳሆም ፈቅደው። ኢራን ወአሜሪካ አከይ ማቅረሕ ልትኬለም ምስዳር ክምሰል ለሸረሐ። ቻይና ወአሜሪካ ጀዲድ ተጃረት ህድግ እግል ልውደያቱ። ናሚብያ ተዓዲን አልማዝ ክምሰል ወዴት ሸረሐ። ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ። ዝክረት ረስምየት 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ ዮም አስቡሕ ዲብ መቅበረት ሹሀዳ አስመራ ዲባ ገብአት ዓደት እብ ሕሽመት ዛይደት ትዘከረት። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ፣ ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት፣ ሜርሐት ደያናት ወዲብ ኤሪትርያ ለመርከዞም ዲፕሎማሲይን ለአቡቶም እብ ፍርቀት ማርሻት ወዕንቦባ ለአረፍዐው ደረሰ እንዴ ተለው፣ ምን ሻሬዕ ሹሀዳ አስክ መቅበረት ሹሀዳ አስመራ እብ እገር ሄረረው። ዲባ መቅበረት ሹሀዳ ዲባ ገብአ በርናምጅ ፊቃዶ ርኢስ እስያስ አፈወርቂ፣ ሰክሬተሪ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አለሚን መሐመድ ሰዒድ፣ ቃኢድ ሀይአት አርካን ውዛረት ድፋዕ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደዮሐንስ፣ ርኢሰት ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ አሰይደ አተካ ተስፈሚካኤል፣ ወሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዕስማን አውልያይ ዲብ ተምሳል ሹሀዳ ዕንቦባ ከረው። ርኢስ እስያስ ዲብ አስመዐ ከሊመት፣ ሹሀዳነ ፈራሰቶም ለዳፈዐት አርወሐት ቃልየት ጀላብ ወጠን እንዴ ቤዘው፣ እግል ሕርየት ሐቆ ሕርየትመ እግል አድመኖት ስያደት እብ ሐዲስ ለአከደው ዐጀይብ ዲብ ታሪክ ወጠንነ፣ ሀለዮትነ ወሄረርነ ለልሳነኖ ክምሰል አለቡ አከደ። ምስል እድንያይ ናይ መንጠቀት ወቃበት ዐድ ቴለል ወተጠውራት ለገይስ ዲብ ዒድ እስትቅላል ለሸርሐ ናይ በርናምጃት ዐማር ኢታን፣ ገጽ ቀደም ለልብል ሌጠ እንዴ ኢገብእ ለተዐንቀፈ አብካት እግል ለአቅብል ለአማማ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ ርኢስ እስያስ፣ እሊ እግል ልትሐቀቅ መሰባል ለሸክረቶ ምን ሀገፍ ወፊቃዶኖስ ለሬማ እብ ዕጹፋት እግል ልሽቄ ለትነዘመት መቅደረት አዳም ክምሰል ለትሐዜ፣ እሊ ህዬ ዲብ ሹሀዳነ ለአውረስናሁ ሰዋልፍ ወዓዳት አቅበሎት በህለት ክምሰልቱ ወደሐ። ለዝክረት በርናምጅ ፈራሰት ሹሀዳ ወሸዐብ ኤሪትርያ ዲብ ሹሀዳሁ ለቡተ ሕሽመት እባ ለአርእዩ ናይ ፈን ወዓዳት በርናምጃት ጋምል ዐላ። ሸዐብ ኤሪትርያ ዲብ ዐድ ወካርጅ ማለ 19 ዩንዮ ሻምዕ እንዴ አብርሀ ሹሀዳሁ እብ ሕሽመት ፈቅደ። ዲብ መዲነት አስመራ ባካት መክተብ መአሰሳት እትሳላት ለትበገሰው ፍርቀት ማርሻት ዲብ ሻምዕ እንዴ አብረው ዲብ ሜዳን ሂላል ሰብተምበር ሻምዕ ለዐለ ሸዐብ ክምሰል ሐበረው፣ ሓክም አቅሊም ምግብ ሜጀር ጀነራል ረመዳን ዕስማን አውልያይ ለአምዕል ለትከስስ ከሊመት አስመዐ። ናይ ዮም ዓመት 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳ ኩል ዐዳወት ወመኔዕ እብ ስሙድ እንዴ ጋብሀ ዲብ መርሐለት ሰላም ወመዓወነት ዲባ ተዐደተ ኢነት ፍሬ ለትዳፈዕ ዐውል ቃሊ ለጃቀፈ እተ መርሐለት ትትዘከር ሰበት ህሌት ፍንቲት ሕሽመት ክምሰል በ እንዴ ሐበረ፣ ፍራሽ ሹሀዳነ እብ ሸቅል ወዐማር ፈኮም እግል ንፍዴ ዮማ ክመ ዲብ ማለ እብ ዕጹፋት እግል ንክደም ፋና። ለዓደት አሴራር ሻምዕ 20 ዩንዮ እባ ሸሬሕ በርናምጃት ፈን ጋምለት ዐለት። ጃልያት መዐስከር ተድሪብ ክድመት ወጠን ወመርከዝ ተእሂል ምህነት ሳዋ 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳ እብ ሕሽመት ፈቅደው። ዲባ ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ለገብአት መደርሲን ወደረሳ መርከዝ ተእሂል ወምህነት አንፋር ወሜርሐት ደያናት ክምሰልሁመ ሸቃላ መደንይን ለሐድረው እተ ዓደት ተርጀመት ወቀሎት እስትሽሃድ ወአማነት ሹሀዳ ለሸርሕ እፌ ቀደመ። ቃይድ መርከዝ ተእሂል ምህነት ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግደ ዲበ አስመዐያ ከሊመት፣ 20 ዩንዮ አምዕል ዝክረት ወአትሐደሶት ገለድ ክምሰልተ እንዴ ሐበረ፣ እላ ለዛተነ አዳውር ለህሌነ ፍገሪት ስሙድነ ወእስትሽሃድነ ላተ ሰላም እብ ዐማር እግል ትግመል ዶር ወፈዛዐት ክል መዋጥን እግል ልዕበ አትፋቀደ። ዲብ ሄራር ገለድነ ለሰበብናሁ ወለከሰብናሁ ሰዋልፍ ሸሪፍ እብ ደማን ለበ ገበይ ዲብ አጅያል እግል ነዐድዮ ወምስተቅበል ባርህ እግል ነድምን አማነት ሹሀዳነ ተ ለቤለ ኮሎኔል ደበሳይ፣ እግለ ዌርሰት ወጠን ላቶም ሹሀዳ ዝያድ መስኡልየት ለለረፍዕ ክምሰልቱ ዲብለ አሳስ ትሩድ ብኒት ለህሌት ርእየት ወጠን እብ ፈዛዐት እግል ንክደም እግል አትፋና። እብ መናሰበት 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳ ኤሪትርያ ሸባባት ሸቃለ አቅሊም ዐንሰበ አሰር ፍራስ እባ ትብል ስቅራት፣ ምን ዮም 16 አስክ 19 ዩንዮ ዲብ ታሪከይ ጀብሀት ወድፋዕ ጤላ በርዔድ፣ ጁፋ፣ ዖና፣ ሐልሐል ወሮረ ማንሳ ክምሰልሁመ መስሐሊት ወገንፈሮም ሄራር ወደው። ለዝያድ 1800 ሸባባት ለሻረከው እቱ፣ እብ ዓመት ዝያድ 1500 ኪሎ ሜትር ለገልበበ ሄራር፣ እብ ድግም ወቀይ ፈራስ ወናይ ዓዳት ወፈን በርናምጃት ለተለ ዐላ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ አሰይድ ዐሊ መሕሙድ ለዲብ ሰነት 1975 ዲብ ገንፈሎም ለገብአ ሐርብ ወዲቡ ለትርኤት ፈራሰት ሙናድሊን ዲበ ሀበዩ ተውዴሕ፣ ምስጢር ዐውቴ ግድላ ስላሕ ሸዐብ ኤሪትርያ ስሙድ፣ መዳላይ እግል እስትሽሃድ ወመዓወነት ሸዐብ ወሙናድሊን ለከምክም ሰዋልፍ ክምሰልቱ ወደሐ። እምበል እሊ ቅያዳት ዴሽ ለብእቶም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወሙናድሊን ገደይም፣ ዐጃይብ ወወቀይ ሹሀዳእ፣ ስካን ዑነ ሄኒ ጀረይ ምና ለከስስ ሸሬሕ ሀበው። መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አቅሊም ዐንሰበ ሸባባት ተእሪክ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ተእሪክ ሸባብ ስቡል ክምሰልቱ እንደ ሐበረ፣ ናይ አዜመ ወምስተቅበል አጅያል ወለሐልፈ ተእሪክ ፈራሰት እብ ዋጅብ እንደ ወርሰው፣ እብ ዐማር እግል ልግመል ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። ሙሽተርካት ለሄራር እምበል እሊ ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ከረን ኬወ ሰርግሎ ዲብ ሀለው፣ ዲብ ምዴርያቶም ወድዋሮም እግል ዓይለት ሹሀዳእ ወውላድ ሹሀዳእ ናይ ማል ወመዋድ ሰደይት ወደው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ መስኡል ቀድየት ስያሰት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ የማኔ ገብረአብ ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ዲብ ገንፈሎም ዲባ ገብአ ወዕለ ሸባባት ሸቃለ አቅሊም ዐንሰበ እንደ ሐድረ፣ ሓድረት ሓለት ወገለድ ሸባባት ዲብ አትመሞት አማነት ሹሀዳእ ለረከዘ ሸሬሕ ሐቆለ ሀበ ሸዕለት ሹሀዳእ አብርሀ። ስካን ኤሪትሪን ጅዳ ወድዋራ ክምሰልሁመ ዲብ ብዕድ ለነብሮ ኤሪትሪን ሸሜዕ እንዴ አብርሀው ወበርናምጃት ብዕድ እንዴ አዳለው ሹሀዳሆም እብ ሐበን ፈቅደው። ዲብ መዲነት ርያድ ዲባ ገብአት ብዝሓም ዋልዴን ምስል እጀኒቶም ለሻረከው እቱ በርናምጅ፣ 27,667 ርያል እግል ረዘቆ ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳእ ክምሰል በርዐው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። መስኡል ቀድየት ተንፊዝየት ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ስዑድያ አሰይደ ወይኒ ገረዝግሄር ዲብ አስመዐተ ከሊመት፣ 20 ዩንዮ አማነት ጀላብ ሀለዮትነ ለትቤዘው እግል ነአትምም ገለድነ ለነትሐድስ እተ አምዕል ቃልየት ሰበት ተ፣ እግል ረዓየት ዓኢላቶም ዋጅብነ እግል ነአትምም ክምሰል ወጅብ አከደት። ርኢስ ጃልየት ኤሪትሪን ዲብ ርያድ ወድዋራ አሰይድ ዐብደርሕማን ኢማም እብ ጀህቱ፣ አምዕል ሹሀዳእ ደውለት እብ ስያደት እግል ተህሌ እነ ለትዳፍዐት እስትሽሃድ ወለትሐለፈ መስደድ ለተአትፋቅድ አምዕል ቃልየት ተ ሐቆለ ቤላ፣ አሰርላ ዲብ በርሀት እንዴ ኢልርኡ በርሀት ለአብነውነ እንዴ ተሌና ደውለት ጥውርት እግል ንብኔ እብ መሰባል እግል ንክደም ገለድነ እብ ሐዲስ ልእምበይእ እተ ክምሰልተ አከዳ። ዲብ ጅዳ ዲባ ገብአ በርናምጅ አብርሆት ሻሜዕ እባ ጋምለት ለዐለት ዓደት፣ ቁንስል ኤሪትርያ ዲብ ጅዳ ወድዋራ አሰይድ ሳልሕ ሰቤ፣ ሕርየት ወስያደት እብ እስትሽሃድ ቃሊ ለትከበተ ሰበት ተን 20 ዩንዮ እብ ሕሽመት ዛይደት ለእንፈቅደ አምዕል ክምሰልተ፣ ክም መዋጥኒን ሄኒ አማነቶም እግል ነአትምም ወመዳላይነ እግል ነአክድ ክምሰል ወጅብ አከዳ። ዲባ መናሰበት አንፋር ማሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ 3000 ርያል እግል ረዘቆ ሰንዱቅ አማነት ሹሀዳእ ልትበረዐ እት ሀለያ፣ አንፋር ጃልየት ሄኒ 49 ዓኢላት እግል ልርፍዖ መስኡልየት ነስአው። ኤሪትሪን ስካን ኢማራት ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ዲባ ወደወ በርናምጃት ቁንስል ኤሪትርያ ዲብ ዱበይ ወቅብለት ኢማራት አሰይድ መሐመድ መሕሙድ ሰሊም ዲባ አስመዐ ከሊመት፣ ረዓየት ዓኢለት ሹሀዳእ እግል ሕኩመት ለተርፍ ሰበት ኢኮን፣ ዶር ኩሉ መዋጥን እግል ልትደቀብ በርናምጃት ዐማር እግል ልትደቀብ መሻረከቶም እግል ለዓቡ ክምሰል ወጅብ ሸርሐ። ርኢስ ጃልየት ዱበይ ወቅብለት ኢማራት አሰይድ ዐብደልቃድር መሐመድ ስዒድ እብ ጀህቱ፣ ክም መዋጥኒን ለዘተን አዳውር ለህሌና ሰላም ፍሬ እስትሽሃድ ቃሊ ክምሰልተ እንደ ሐበረ፣ እግል ሕፍዘተ እብ ውሕደት ትርድት እግል ልትከደም ክምሰል ለአትሐዜ አከደ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ አንፋር ሰፋረት ኤሪትርያ ዲብ ኢትዮጵያ ወሳብት ምህም ኤሪትርያ ዲብ እትሓድ አፍሪቀ፣ መፈወድየት እቅትሳድ አፍሪቀ ወብዕዳም ኤሪትሪን ስካን አዲስ አበባ ሻሜዕ እንደ አብርሀው ሹሀዳሆም ክምሰል ፈቅደው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እተ መዲነት ዐሰብ እብ መናሰበት 20 ዩንዮ አምዕል ሹሀዳእ እዳረት ምስል ትጃር እንዴ ተዓወነት ዝያድ 31,000 ናቅፋ እግል 11 ዓኢለት ሹሀዳእ ሕጉዛም ሀበት። ዲበ መዲነት ባጼዕ ዲብ ዮም 19 ዩንዮ ዲባ ገብአ ዓደት አንፋር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ወመሕበር ወጠን መስኡልየት ለረፍዓ ሰለስ ዓኢለት ሹሀዳእ ነስአው። ስካን ዐዲ ብሪ ምዴርየት መንደፈራ እብ ጀህቶም፣ ዲብ ዮም 18 ዩንዮ ናይ 16 ዓኢላት ሹሀዳእ ግራህ እብ ኬወ ሰርገለው። ዲብ ምዴርያት ባርንቱ፣ ስካን ሸቃለ ሕኩመት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ለሻረከው እተ ኬወ ሸትል ወአስነዮት መቅበረት ሹሀዳእ ሰርገለው። ሕድ እባ ሸቢህ ስካን መዲነት ዐዲ ኳላ ወዲባ መዲነት ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት ለሻረከው እተ ኬወ ዐማር፣ ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ክምሰል ገብአት ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አፍሀመት። እብ መናሰበት 20 ዩንዮ፣ አምዕል ሹሀዳእ ኤሪትርያ ለዳላ ተእሪክ ፈራሰት ምእሰነት ኤሪትሪን ለሸሬሕ ዕፌ አፍላም ወሲቂ፣ ማሌ 19 ዩንዮ፣ ዲብ ሻሬዕ ሕርየት ድዋራት ውዛረት ተዕሊም ቀድማ። ለእግል ዐቦት ሕበር ፈሀም ሕበር እባ ትብል ሰቅራት ለዳለ ዕፌ ሐድ 100 ሰነት ግረ እንደ አቅበላ፣ ዐጃይብ ፈራሰት ኤሪትሪን ኦሮት ከእብ ዘበኑ ለሸሬሕ ተእሪክ ሰብ ወቀይ ለከምክምቱ። መዳላይ ናይለ ዕፌ ፈናን ግደይ ገብረሚካኤል እግል ኤሬና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለዕፌ አተላላይ ናይላ ተእሪክ እስትዕማር ወእሉ ለፈለለት ፈራሰት ኤሪትሪን ፋይሐት ወራቴዕ ፈህም እንዴ ራክባ፣ እለ ሐዲስ ቴለል ሰላም እብ ገበይ ሰኔት እግል ልጽበጦ ለለአበርህ ክምሰልቱ አከዳ። ለብዙሕ ሸዐብ ለዓፈዩ ዕፌ፣ ዲበ መደት እስትዕማር ጥልያን ኤሪትሪን ለሸቀዎ ታሪክ፣ ዲብ ሐርብ ዐድዋ ለትርኤት ፈራሰት፣ ለለሸዐልል ጀረይም ቃረጮት እደይ ኤሪትሪን ወብዕድ ለለፍህምቱ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት አክባር ዐደት እለ ተምም ሀላ፣ ኩለ መትዐደዪት አክባር ካርጅ። ቅወት ዕቅቢት ሰውረት ኢራን ዲብ ግብለት አቅሊም ሆርሞዚጋን ተዓውል ለዐለት ጥያረት ዐያን አሜሪካ እንዴ ዛብጣው ክምሰል አውደቀዋ፣ ዲብ ዮም 20 ዩንዮ አትአመረው። ተለፍዝዮን ኢራን ለጥያራት ዲብ ወራታት ጀሳሰት ለትፈረራ ወናይ አሜሪካ ክምሰልታ እንዴ ወደሐት፣ ጅዋ ዲበ ዐድ ዲባ ኬደት እታ ኢነት እንዴ ዛበጣት ክምሰል ዋድቀት ሐበረት። ውዛረት ድፋዕ አሜሪካ እብ ጀህታ ዲበ ትበህላ ወቀት ዲብ ጀው ኢራን ለአልዔ ጥያረት ዓይን ክምሰል ይዐለት እንዴ ሐበረት፣ ሸርሕ ዕቅቢት ሰውረት ኢራን ናክረቱ እንዴ ዐለት ዲብ ደንጎባ ላኪን ዲብ እድንያይ ማይ ተዓውል ለዐለት ጥያረት ዓይን ሚሳይል ኢራን ክምሰል ዋድቀት አተመረት። ለውዛረት፣ ኢራን ጥያረት ዓያን ዐዳ እግል ተአውድቅ ጀርብ ክምሰል ዐለት ዲበ ሐልፈ ሳብኖታት ሸርሕ ጻንሐታ። እዳረት ርኢስ ትራምፕ ምና ዲብ ሰነት 2015 በርናምጃት ነወዊ እባ ከስስ ለትባጽሐት እትፋቅየት ዲብ ሰነት 2018 ሐቆ ፈግረት፣ መኔዕ ወጨቅጥ ወዴ ክምሰል ህሌት ልትአመር። ሐቆላ ዲብ ዮም 13 ዩንዮ ዲብ ክሊጅ ዖመን ልትሐረክ ለዐለያ መራክብ ቱጃር ለሳደፈት ብቆት መትፈጃር፣ መዓከርር ክልኢተን ለደውለት ክምሰል ኬለማ ልትአመር። ምናተ፣ እዳረት ርኢስ ትራምፕ እብ ትሉሉይ ምስል ኢራን ዲብ ሐርብ እግል ትእቴ ምራድ ክምሰል አለባ ተሐብር። ቻይና ወአሜሪካ ባጥር ለጸንሐ ህድግ ተጃረት እግል ለአንብታሁ ክምሰልተን ቻይና ሐበረት። ሜርሐት ሺ ዢፒንግ ወዶናልድ ትራምፕ ዲብ ዮም ሴዕ ዩንዮ እብ ተለፉን ክምሰል ሀድገው እንዴ ሐበረት ውዛረት ለዐድ ዲበ ወደው ህድግ፣ እተ መጽእ ለህለ ወክድ ቅሩብ ክምሰል ለአምሐብሮ አፍሀመት። ቻይና ወአሜሪካ ፍንጌሀን ለትካለቀይ መፋህመት ተጃረት እግል ልተወን ወድያሁ ለጸንሐ ህድግ፣ ዲበ ሐልፋ ወሬሕ እምበል ፍሬ ክምሰል ተማ ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ እባ ቅድየት ሕድ ለሐምያ ክምሰል ሀለየ ለአፍህም። ሜርሐት ክልኢተን ለደውለት ዲብ ደንጎባ ናይ እሊ ወሬሕ ዲብ ጃፓን ዲበ ገብእ ዋዕለ ድወል ሐሽም 20 እግል ልውደዎ አማም ለህለው ህድግ ኢመፋሀመት እግል ለህውን ክምሰል ቀድር ወግም ሀላ። ርኢስ ትራምፕ ዲበ ህድግ ዲብ እትፋቅየት ሐቆ ማይባጽሐ ዐዱ ዲብ ኩሉ ጅንስ ቴራብ ብዳዐት ቻይና ጀማርክ ክምሰል ቀርር ክምሰል ሐዘረ ልትፋቀድ። ቻይና እብ ጀህታ፣ ጀማርክ ሐቆ ወሰከት እታ ናይ ደንጎባ ሕርያን ለቴለል ምስዳር ክምሰል ነስእ ዲብ ተሐብር፣ ለናይ ተጃረት ኢመፋሀመት ዲብ ገበይ እኪት እግል ኢልሽከፍ ሰብ ማቅደረት ፈርሆቶም ሻርሓም ቶም። ዲብ ቤት ከበር፣ ናሚብያ ዲበ ተዕዲን ዲብ ተሐት ምሒጥ ለሀላ አልማዝ ለሻቄ እብ ደረጀት ዐለም ለዐቤት መርከብ እግል ትሽቄ ክምሰልቱ አትአመረት። ለዐድ እሊ ለሐበረት ሰብ ማቅደረት መዓድን ዲበ ማያ ለሔሰ ወለትወቀለ አርዛቅ አልማዝ ክምሰል ሀላ ሐቆለ ሸርሐቱ። እላ መርከብ እላ ዲብ መደት ሐጫር እግል ትሻቄ ምን ለውሕድ ሐምስ ባንከት አፍሪቃ ክሰት ረስማል እግል ሊደያ እትፋቅያት ክምሰል ወደያ እንዴ ሐበረት ሕኩመት ናሚብያ፣ ዲብ ሰነት 2020 ሸቅላ እግል ተአንብት ክምሰል ቀድር ሕብርት ህሌት። እሊ ናይ ሐድ 470 ሚልዮን ዶላር መሸሬዕ ዲብ መጃል ብትሮል ናሚብያ ቀደም እላ ዲብ ሐቴ ኢነት ምና ገብአት ለዐቤት ክሰት ረስማል ለዐቤት ክምሰልቱ ሸርሐ። እሊ ቴክኖሎጂ ተዓድን እግል ቲጹር ክምሰልቱ ልትትሀደግ ለህሌት መርከብ ዐባይ፣ ቅያስ ፍርያት አልማዝ ናሚብያ ዲብ 35 ምእተይት እግል ተዓብዮ ክምሰል ቀድር ሀይአት ለዐድ ለሐብሮ። ዲብ ሰነት 2018 ዝያድ 14 ምእተይት ምን ዓም እተይ ናሚብያ ዲብ አልማዝ ወዩራንይም ክምሰል ለአተንክብ ክምሰል ዐላ ተቃሪር ለዐድ ለሐብሮ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግሪት እትለ ተምም ሀላ። ምስለ ተለ በርናምጃት ምሴት ኬር ወበርከት።